Pathian Lehkhabu Thianghlim lo chhiar ang. Sam number 78-na, Pathian leh a mite. Aw ka mite u, ka dan thuah hian beng lo chhi ula, ka kâa thuahte hian in beng rawn dawh rawh u. Tehkhin thuin ka kâ ka âng ang a, hmasanga thuril sawite kha ka sawi chhuak ang. Chung chu kan bengin kan hria a, kan rilruin kan hre bawk a, min thlahtute pawhin min hrilh kha. Chung chu an fate lakah kan zep lo vang a, ṭhangthar lo la awm tur hnenah Lalpa fakna thu leh a chakzia leh a thil mak tak tihziate chu kan hril zawk ang. Jakob ho zingah thu hriattir a ti nghet a, Israel ho zingah dan a ruat a, chung chu kan thlahtute hnenah thupekin a pe a, anni chuan chung thu chu an fate hnenah an hriattir turin, ṭhangthar lo la awm tur, naupang lo la piang turte chuan an hriat theih nan. Chungte chu an thawh a, an fate an la hrilh chhawn zelna turin, an beiseina chu Pathianah an nghah theih a, Pathian thiltihte chu an theihnghilh loh va, a thupekte chu an zawm zawk nan. An thlahtute anga chhuan luhlul leh hel hmang, chhuan thinlung siam dik lo, Pathian laka rilru rinawm lo pua an awm loh nan. Ephraima thlahte chu ralthuama inthuama, thalngul kengin inbeih niah chuan an tlanchhia a. Pathian thuthlung chu an zawm lo va, a dan an zawm lo bawk a, a thiltihte chu an theihnghilh a, a thil mak tih a hmuhtirte nen khan. An thlahtute mithmuhah thil mak tak te a ti ṭhin, Aigupta ramah, Zoan phulah chuan. Tuifinriat chu a ti ṭhen phawk a, anni chu a kal kaitir a. Tuite chu englo dah khawm thur angin a dintir luah a. Chhunah chuan chhumin a hruai a, zankhuain mei engin a hruai bawk ṭhin a. Thlalêrah chuan lungpuite a ti phel a, tui thuk tak ata ang mai hnianghnara in tur a pe a. Lungpui aṭang chuan luite a ti chhuak a, tuite chu lungpuite angin a luan thlaktir a. Chuti chung pawhin a chungah thil an la ti sual ta cheu va. Thlalêrah chuan Chungnungbera lakah an hel a, an chakna tih reh nana ei tur dilin an thinlungin Pathian an fiah a. A ni, Pathian an sawi hnawm a. Thlalêrah hian Pathianin dawhkan a buatsaih thei em maw chu? Ngai teh, lungpui chu a vua a, tuite kha a lo khawh chhuakin, luite chu a kuang a liam dul dul ta tak a, chaw pawh a pe thei nghal em maw chu? A mite tan hian sa a buatsaih ang emaw chu? an ti a. Chutichuan Lalpa chuan a lo hria a, a thin a rim ta a, Jakob ho chungah mei a lo alh chhuak a, Israel ho chungah thinurna a lo chho ta a. Pathian an rin loh va, chhandamna pawh an rin loh avangin. Nimahsela chunglam van dumte khi thu a pe a, van kawngkharte khi a hawnsak a. An ei atan mana kha an chungah a zuk surtir a, van buh chu a pe a ni. Mihringten mi chakte chhang chu an ei a, puarna khawpin chaw a rawn pe a. Khawchhak thli chu vanah a tlehtir a, a thiltihtheihnain chhim thli chu a hruai a. Sa chu vaivut zat laiin an chungah a surtir a. Sava thla nei chu tuifinriata ṭiau vaivut zat laiin an riahhmun laiah a tlaktir a, an awmna buk kiang velah te chuan. Chutichuan an ei a, an puar hle a, an châk chu a pe ta a ni. An châk a la reh lo va, an chaw chu an kâa la awm a. Chumi lai tak chuan Pathian thinurna chu an chungah a chho va, an mi nalh nalh ṭhenkhat a that a. Israel tlangvalte chu a vaw thlu hlawm a. Chuti chung pawhin thil an la ti sual ta cheu va, a thil mak tihte chu an ring chuang lo. Chuvangin an dam chhung nite chu engmah lo ang maiin a tihralsak a, an dam chhung kumte chu hlauhnain a tihralsak bawk a. Anmahni a thah apiangin amah chu an zawng ṭhin a, an kir leh a, zing takah Pathian an zawng ṭhin a. Pathian chu an lungpui a ni tih leh Pathian Chungnungbera chu an tlantu a ni tih an hre chhuak ṭhin. Nimahsela amah chu an kain an fak der a, an leiin a hnenah dawt thu an sawi ṭhin. An thinlung chu a lakah a dik si lo va, a thuthlungah chuan an rinawm hek lo. Nimahsela ani chu lainatnaa khah avangin an khawlohna chu a ngaidam a, anni chu a tiboral lo a ni. Vawi tam tak a thinurna chu a la kir a, a thinrimna chu a zain a chawk tho duh ṭhin lo. Tisa chauh an ni tih a hre reng a, thli let leh lo tura tleh liam ṭhin ang hi. Thlalêrah khan a chungah an va hel zingin, ram rovah khan amah chu an va tilungngai zing em. Hawi kir lehin Pathian an fiah a, Israel ho Mi Thianghlima chu an tivui ṭhin. A kut chu an hre reng lo va, dotu laka a chhan him ni chu an hre reng ṭhin hek lo. Aigupta ramah a chhinchhiahnate a dah a, Zoan phulah a thil makte a dah bawk a. An luipuite leh an lui tete chu thisenah a chantir a, tichuan an in thei ta lo va. An zingah tho tam tak a tir a, chung chuan anmahni a ei zo va, chungute a tir bawk a, chung chuan anmahni a tiboral ta a. An thil ṭote pawh chu pangang a pe a, an thawhrim rah chu khaukhuap a pe bawk a. An grep hruite chu rialin a tithi a, an theipui kungte pawh chu vurin a tithi bawk a. An rante pawh chu rial a pe a, an ran rualte chu ṭek sa tak a pe bawk a. A thinur nasa tak chu an chungah a thlak a, thinrimnate, lungnih loh em emnate, mangannate, thil ṭha lo tak thlentu tirhkoh pawlte chu. A thinurna atan chuan kawng a siamsak a, an nunna chu thihna lakah a hum lo va, an nun chu hri a pe ta zawk a. Aigupta rama fatir awm zawng zawng a tihlum a, Hama puan intea an chakna rah hmasa berte chu. Nimahsela ama mite chu beram angin a hruai chhuak a, ran rual angin thlalêrah khan a hruai a. Him takin a hruai a, chutichuan engmah an hlau lo va. Nimahsela tuifinriat chuan an hmelmate chu a khuh zo ta a. Tin, a hmun thianghlim ramri chu a hruai thleng a, he tlang, a kut ding lama a leia hi. Hnam tin chu an hmaah a hnawt chhuak a, anni chu hruia tehin rochan atan a sem a, an puan inahte chuan Israel hnamte chu a awmtir ta a. Nimahsela Pathian Chungnungbera chu an fiah a, a chungah an hel a, a thu hriattirte chu an zawm si lo va. Hawi kirin an thlahtute angin vervek takin an ti ta zawk a. Thalngul rinawm lo angin an kal kawi a. An hmun sangtein amah chu an tithinur si a, an milem siamtein an thiktir bawk a. Pathianin chu chu a lo hriatin a thin a rim a, Israel ho chu a ten ta em em a. Chutichuan Silo biakbuk, mihring zinga a puan in dah chu a kalsan a, a chakna chu salah a mantir a, a ropuina chu dotu kutah a mantir ta bawk a. A mite chu khandaih hnenah a pe a, a rochan chungah chuan a thin a rim ta a. Meiin an tlangvalte chu a kang ral a, an nulate chuan inneihna hla reng reng an nei ta lo. An puithiamte chu khandaiha tihtlukin an awm a, an hmeithaite chu ṭah reng reng an ṭap lo. Chutih lai chuan Lalpa chu mi an muhil an harh angin a harh ta a, mi chak uain vanga au ang hian. Amah dotute chu a vaw kir a, kumkhaw hmingchhiatna a hlawhtir ta a. Chu lo pawh chu Josefa puan in chu a duh lo va, Ephraim hnam chu a thlang lo bawk a. Juda hnam chu a thlang ta zawk a, a hmangaih Zion tlâng chu. A in thianghlim chu van sângte ang khian a sa a, kumkhua atana a tihngheh leilung ang hian. A chhiahhlawh Davida chu a thlang a, berâm huang atate chu a la chhuak a, berâmpui no hruaite chu zuitu angin a hruai chhuak a, a mite Jakob ho leh a rochan Israel ho chawm turin. Chutichuan, ani chuan a thinlung ṭhatna ang zelin anni ho chu a chawm a, a kut thiamnain a hruai ta a. A thu thianghlim Lalpan malsawm rawh se.